Информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Вились тіянкӧт студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Талун выпускын. Ассиныс профессиональнӧй лун талун пӧръятӧны прокуратураись уджаліссез. Аварийнӧй керкуэзісь переселеннёлӧн программа помасис. Кыдз ӧні олӧны виль оланіннэзын. Талунся луныс пасйӧм Россиялӧн календарын кыдз прокуратураын уджаліссезлӧн профессиональнӧй лун. И талун карись прокурор керис кольӧм год сьӧрті медодзза итоггез. Кольӧм годӧ Кудымкарись прокуратураӧн вӧлі нуӧтӧм паськыт удж сы сьӧрті, медбы эз вӧлӧ дзугӧмӧсь быдкодь законнэз. По результатам работы прокуратуры в 2017 году выявлено порядка 1300 нарушений закона в различных сферах жизни общества, значит, по которым внесено порядка 400 мер прокурорского реагирования. Около 180 лиц привлечены к дисциплинарной ответственности, примерно 150 лиц привлечены к административной ответственности, к различным видам наказаний. Также возбужден ряд уголовных дел именно по результатам прокурорских проверок. Прокуратураӧн керӧм тӧдчана уджжез лыдӧ пырӧ туй ветлӧтӧм сьӧрті безопасность сьӧрын видзӧтӧм. Уджлӧн результатӧн лоис и сія, мый лӧсьӧтӧны туйез, ойезӧн ны вылын лоис югытжык, буржыка пондісӧ весӧтны нійӧ лымсянь. Быдӧс эна проблемаэс и ӧні кольччӧны актуальнӧйезӧн. Этасянь паськыт удж лоас чулӧтӧм и одзлань. Сідз, например, ГИБДД-лӧн проверкаэз мыччалісӧ, мый велӧтчан заведеннёэс бокись переходдэс не сэтшӧмӧсь, кытшӧммезӧн долженӧсь лоны. Кудымкарской городской прокуратурой было в суд направлено пять исковых заявлений о приведении пешеходных переходов вблизи школ в нормативное состояние. Значит, исковые требования прокурора удовлетворены в полном объеме, и до 31 августа 2018 года все переходы вблизи школ города Кудымкара должны быть приведены в нормативное состояние, а именно должны быть установлены светофоры, значит, также установлены ограждения вблизи переходов. Кыдз и одзжыкся годдэзӧ, уна закон дзугӧммез аркмӧны вӧр заптӧм сьӧрті уджын. Эта сфераын проверкаэз мунӧны ӧддьӧн часто. В этом году мы проверили, значит, совместно с другими контрольными ведомствами более 70 малых лесопильных комплексов. В ходе данных проверок выявлена масса нарушений как экологического законодательства, так и трудового законодательства, как закона, и в том числе и Пермского края, о регулировании отдельных отношений, значит, в сфере лесопользования. Соответственно, также вносились меры реагирования, значит, в том числе заявлялись исковые заявления в суд, значит, об устранении, ну, об, значит, обязании устранить нарушение закона, да, а также в том числе у нас в 2017 году был заявлен один иск о приостановлении деятельности. Сідзжӧ прокуратура топыта уджалӧ предварительнӧй следствие да дознание сьӧрті. Было изучено и утверждено обвинительное заключение и обвинительные акты по, значит, более чем 650 уголовным делам. Все данные уголовные дела направлены в суд для рассмотрения по существу. При этом, значит, на досудебных стадиях уголовного судопроизводства прокуратурой выявлено более 750 нарушений федерального закона, по которым также внесены соответствующие меры реагирования. Более семи лиц в 2017 году привлечены к дисциплинарной ответственности только за нарушение именно, значит, законодательства на досудебных стадиях уголовного судопроизводства. Кольӧм 2017 годӧ вӧлісӧ выявитӧмӧсь несовершеннолетньӧйезлӧн правоэз сьӧрті 250 закон дзугӧм. Ны сьӧрті сідзжӧ вӧлі нуӧтӧм паськыт удж. Отир понда зэв колана мог татӧн пондасӧ нуӧтны и одзлань. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Вит год сьӧрна Кудымкарын зорамис аварийнӧй керкуэзісь переселеннё сьӧрті программа. 2017 годӧ сія помасис. Киннэз ӧні олӧны виль квартираэзын и кыдз одзжык олісӧ нія морттэз, видзӧтӧ одзлань. 2012 годӧ Кудымкарись 35 керку вӧлісӧ шуӧмӧсь аварийнӧйезӧн. Важ оланіннэз разьӧм и отир понда виль керкуэз строитӧм пырисӧ муниципальнӧй адреснӧй программаӧ. Завершилась реализация программы по переселению граждан из аварийного ветхого жилья. В эту программу были включены дома, которые были признаны до 1 января 2012 года аварийными. Это 35 домов, 233 жилых помещения. На сегодняшний день приобретено 230 жилых помещений, они предоставлены собственникам и нанимателям. Ветхӧй и аварийнӧй керкуэзісь оліссез понда пондӧтчисӧ строитны быдса микрорайон, и лэбтісӧ сразу не ӧтік керку. Ӧні унаэз олӧны татӧн, карись 12-ӧй микрорайонын. Виль год виль керкуын панталісӧ Нигуриннэз. Семьялӧ сетісӧ куим комнатаа квартира. Жили в этом доме. Очень плохой дом, старый был, холодно. Но тут тоже вроде не очень тепло, но со временем все будет нормально, сказали, что сделают. Очень нравится, довольны. Первые дни-то терялись. Ирина, ты где? Юля, ты где? Я когда первые дни, я просилась, просилась, говорю, меня возьмите посмотреть, ну, дом. Меня взяли, я, не знаю, чуть не заплакала. Хотела уходить, да ведь? Не хочу, говорит, я уйти. Заработала наконец-то под старость. Ӧні Юлялӧн эм аслас торья комната, кӧдӧн сія ошшасис и миянкӧт. Татӧн югыт, сӧстӧм да гажа, позьӧ занимайтчыны и орсны. Быдӧс, мый коліс бы кагалӧ. А эшӧ кольӧм годӧ семья оліс Советскӧй Армия нима улица вылісь 8-ӧт керкуын. Вот этшӧм ӧні сылӧн состояннё. Потолок да стенаэс киссьӧны, джодж дзуртӧ кок увтын, а проводка важын ни важмис. Матын кадӧ керку разясӧ, сыись быдӧс олісьезлӧ сетісӧ виль оланіннэз. Сьӧкыт условиеэз ӧні кыдз умӧль вӧтын. Понравилось? Не то, что там, да? Там холодно было, темно. Мортыс, кӧдна таво пӧрӧтасӧ ас керкуын новоселье, татӧн уна. И тӧдны мнение сетӧм оланін йылісь туйис быд квартираын. Здравствуйте. Здравствуйте. Проходите. Февраль 8 лунӧ ассис 68 год нимлун Нина Брашкина панталас бур квартираын. Баб шуӧ, мый тавосянь сія и овны пондӧтчис вильмоза. Когда я первый раз пришла сюда, что-то я не так поняла ли, что ли. Ну, думаю, там две комнаты большие были, тут маленькая. Вроде это не то было. Когда уже ключи получила, да, уже мебель обставили, мне очень понравилось. Дрова не надо таскать, воду таскать не надо, выносить не надо. Очень хорошо, тепло, светло. И туалет не надо ходить далеко. Все в доме. Все условия. Все условия. По старости лет хоть поживу по-человечески. Торйӧтчис, что одззася керкуын тӧвсӧ чулӧтліс пемиэзӧн. Бур условиеэз вӧлісӧ только мечтаын, а сія пырис оланӧ. Ӧні Нина Александровна олӧ однокомнатнӧй квартираын. Сія торйӧтіс зал, спальня да кухня вылӧ. Ведь это нам не покупать. Я бы не смогла это купить, такую квартиру. А администрация выделила, и слава богу. Аварийнӧй керкуэзісь отир понда виль оланіннэз строитӧм вылӧ муніс 209 миллион руб. Финансирование вӧлі долевӧй. Быд год Кудымкарись керкуэз важмӧны и ветхӧйезлӧн лыд содӧ. И кӧть 100 процент вылӧ дзимлявны аварийнӧйсӧ карын эз шогмы, переселениелӧн программа пырйӧт петіс неумӧль результат. У двух собственников жилые помещения были выкуплены, и одному собственнику по решению суда будет выплачена выкупная стоимость в 2018 году. Планируется в этом году ремонт дороги в асфальтовом исполнении по улице Якова, по улице Виталия Онькова и Марии Сторожевой. Также подготовлен земельный участок для предоставления под торговые объекты. В этом году тоже будет разыгран конкурс. При эксплуатации жилых помещений есть, конечно, небольшие недочеты. Собственники и наниматели жилых помещений обращаются в администрацию города с претензиями. Эти претензии направляются в управляющую компанию и застройщику для устранения. Крайись уна олісьез вежисӧ разьсьӧм квартираэз виллез вылӧ. Кудымкарын благоустроеннӧй квартираэзӧ вуджисӧ овны 230 семья. Этӧ 628 морт. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести, Кудымкар. Важ виль год — это историческӧй феномен. А вот истиннӧй христиана этӧ вежалунсӧ вермасӧ пӧрӧтны дзир сэк, кӧр Рошво постыс локтас аслас помӧдз. Отир панталӧны Виль год важ календарь сьӧрті, этӧ рытсӧ шуӧны Василий рытӧн. Традицияэс коласын вильӧтны порсьлісь горын пӧжӧм юр-кок. Дойӧгись олісь Галина Мальцева шуис, мый некӧр оз ордйы важ кад десямок. Инька лонтіс жаржыка гор да тэчис чугункаӧ медодз порсьлісь коккез, а сэсся юр. Нырсӧ ковӧ вываньӧ пыр пуктыны. А мыля сідз? А кыдз? Чтобы мозгыс больше пусис. Юркок сулаліс горын асывсянь рытӧдз, и рытнас, кӧр вӧлісӧ керӧмӧсь быдӧс уджжес, кӧзяйка кыскис нійӧ горись. Вильӧтны юркок отир ӧксьылісӧ быдӧс семьяэзӧн, ветлӧтісӧ ӧтамӧд дынӧ. Тавун ме горсӧ вонті одз, чтобы юрыс пусис и бунтырся пусис. Кыным час примерно колӧ, чтобы пусис? А если с 8 до 8, до вечера. Пызан вылын сулаліс быдкодь бур сёяныс, шӧр места ритуальнӧй сёянлӧ. Хозяйка торйӧтліс юрсӧ, медбы сія дӧнзис пызан сайись быд мортлӧ. Сідзжӧ быд гӧсьлӧ должен вӧлі дӧнзьыны пельнянь. Ме пельняньсӧ яйись кера, свининаись. Сэтчӧ лук и всё, сов. Одзжык пельняннес коласын керлӧмась кынымкӧ совӧн. Ежели сэтшӧмыс шедас ӧмӧ пызан сайын, локтан годӧ вермас аркмыны мыйкӧ небытшӧм. А ежели шедас сахара пельнянь, то мортӧс видзчисьӧ гаж да шуд. Вӧлӧмась эта лункӧт йитӧмӧсь и уна мӧдік традицияэз. Сэтшӧм жӧ вӧй обычай. Пызан увтас пыр чапкавісӧ шогді, ну, шогді туссез, шуам. И челядь сэтшӧм прямо радӧн, котрасьӧн, чисто понасӧ, это, пырасӧ пызан увтас, кошшисьӧны, кинвӧн пӧ, кин унажык ӧктіс, понасӧ видзӧтны. А сюыс сія даже тыдалӧ, что сія эд миян богатство, кыдз шуам, нянь, а няньыс сія миян кормилица. Чапкамӧ пызан увтас, чтобы вӧй изобилие, а челядьвӧ интереснӧ эта ӧддьӧн вӧй. Энӧ туссесӧ сэсся колӧ ӧктыны. Лыддиссьӧ, кин ӧктас унажык да басӧкжык туссесӧ, сы понда годыс лоас буржык да гажажык. А менам баба вот висьтасьвіс, челядь коста сюсӧ если адззан, бурӧсь туссесӧ, значит, воас годыс урожайнӧй, и ованыс бур воас. А сійӧ адззӧмась туссесӧ сотчӧмӧсь. И это сія пӧ ӧддьӧн ыджыт примета, и сія годӧ пондӧтчӧма война. Вот сійӧ сё пыр сія висьтасьвіс, кӧ даже шуӧны туссесӧ кӧ и со обойти, а мийӧ сю ӧктімӧ. Уна приметаэз пырисӧ оланӧ, этасянь йӧз озӧ дугдӧ нылӧ веритны, и медодз этшӧм вежа луннэзӧ. И юркок вильӧтӧм вӧлі не дзир сёянӧн, сэтӧн сідзжӧ аслас ассяма ритуал. Челядь кадсянь ме помнита, 13-го, Василей вечерыс кежӧ пыр пувывісӧ юркок. Вильӧтвісӧ сійӧ рытнас, уже кӧр быдӧс пода дозирайтасӧ, и пемытнас рытнас вильӧтвісӧ, коскесӧ тэчвісӧ скатёркавӧ, скатёрканас сійӧ тэчвісӧ енугӧвӧ, и сія пӧ, чтобы подаыс йывис. Кольччӧм яйись керлісӧ студень, кӧдӧ сёйвісӧ ашынас, этӧн сёяннас пантавлісӧ Виль год. Эта рытӧ отир пукавлісӧ пызаннэз сайын да гажӧтчывлісӧ пыд ойӧдз. Тавун вот юркоксӧ вильӧтамӧ, пондӧтчас важ Новый год. Вот тавун Василей вечер, а ойнас 12 часов бӧрсянь петамӧ звездаэз видзӧтны. Если звездаэс ӧддьӧн югытӧсь, мичаӧсь, мороз ӧддьӧн, а мороз, значит, воас ӧддьӧн годыс бур. Воас кокнит, и быдӧс воас бур. Ӧддьӧн гажа. Василий рыт да Виль год панталікӧ торйӧтчӧны ӧтамӧдкӧт шудӧн да гажӧн. Оз ков видчыны ӧтамӧдкӧт, медбы годыс чулаліс кокнита да ӧтамӧд дынӧ радейтӧмын. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. И эта вылын миян талун быдӧс. Локтан праздниккезӧн тіянӧс, Василий рытӧн и важ Виль годӧн. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.